တင်ႈတႄႇ မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇ သိမ်းဢမ်းၼၢတ်ႈၸိုင်ႈမိူင်းမႃးၼႆႉ ၵူၼ်းဢၼ်လူႉတၢႆ ၵူၼ်းဢၼ်ႁၢႆလၢႆ ၵူၼ်းဢၼ်တူၵ်းၶွၵ်ႈၵၢၼ်မိူင်း လႄႈ ၵူၼ်းဢၼ်ႁၢမ်းတီႈယူႇတၼ်းသဝ်း မီးၵႃႈႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇတီႈၶွင်ႇၶၢဝ်ႇ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈမိူင်းၶဝ် ႁၢႆးငၢၼ်းသဵင်ႈၵႃႈ လႄႈ ယူႇတီႈၽူႈထတ်းသၢင်ၵၢၼ်မိူင်းၶဝ် လၢႆလၢႆၵေႃႉ ဢၼ်တူၺ်းၸွမ်းငဝ်းလၢႆးၵၢၼ်မိူင်း ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးဢုပ်ႇၵၼ်ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ် လႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ထိုင်မႃးဝၼ်းထီႉ 9 ၼႂ်းလိူၼ်ထီႉ 8 ပီ 2026 ၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းထီႉ 1 ၼႂ်းလိူၼ်ထီႉ 2 ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၼႂ်းလိူၼ်ၾႅပ်ႉဝႃႇရီႇ ပီ 2021 ၼၼ်ႉ မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇ လႆႈတႄႇႁုပ်ႈသိမ်းဢမ်းၼၢတ်ႈသေယဝ်ႉလႄႈၼႆႉ ယူႇတီႈ ACLED ၼႆႉ ႁၢႆးငၢၼ်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းလႆႈလူႉတၢႆယွၼ်ႉ ၵၢၼ်ႁုပ်ႈသိမ်းဢမ်းၼၢတ်ႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉၼႆႉ ဝႃႈတေပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းလႄႈသင် သိုၵ်းၶႃႈတၢႆ ၸႃႉၵေႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈသင်ၼႆႉ လႆႈတၢႆ 1 သႅၼ်ၵေႃႉပၢႆပၢႆယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵၼ်ၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉလႄႈဝႃႈ တင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ သမ်ႉၵႃႈ ယူႇတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ AAPP ၼႆႉၵေႃႈ ႁၢႆးငၢၼ်းထႅင်ႈဝႃႈ ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶႃႈတၢႆ ဝႃႈတေပဵၼ်ၵူၼ်းလဵၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈသင် လႄႈ ၽူႈဢၼ်ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈတၢင်းၵၢၼ်မိူင်းၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈသင်ၼႆႉ ၺႃးၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈတၢႆၼႆႉၼႆႉ မီး 8,232 ၵေႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ လႄႈၼႆႉ ယူႇတီႈ UN ၶဝ်ၵေႃႈ ထတ်းသၢင်လႄႈ ႁုပ်ႈသၢႆမၢႆမၼ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ဝႃႈတေပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ႁၢမ်းတီႈယူႇလႄႈသင် ပေႃးယဝ်ႉ ၵူၼ်းဢၼ်ႁၢႆလၢႆလႄႈသင် ၵူၼ်းတၢႆလႄႈသင် ၵူၼ်းတူၵ်းၶွၵ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈသင်ၼႆႉ ပေႃးမႃးၼပ်ႉႁူမ်ႁူမ် မီးပဵၼ် 3.7 လၢၼ်ႉၵေႃႉ 3 လၢၼ်ႉပၢႆပၢႆၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸမ်ၸမ် 4 လၢၼ်ႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉလႄႈဝႃႈ တင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ဝႃႈ ၸၢင်ႈၼမ်ၵႂႃႇသေၼႆႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၼႆႉ ဢၼ်ၶဝ်ႁုပ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ၶဝ်လႆႈသၢႆမၢႆမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈမႃးတူၺ်းၼႆႉၼႆႉ လႆႈဝႃႈ ၸွမ်ၸိၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇ ဢၼ်လႅၵ်ႈလၢႆႈတူဝ်ၵဝ်ႇ ၶိုၼ်ႈမႃးပဵၼ်ၸွမ်ၸိုင်ႈမႂ်ႇ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းၸၢႆးၼႆႉ တႄႇႁုပ်ႈသိမ်းဢမ်းၼၢတ်ႈမႃး ၸဵမ်မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 1 ၼႂ်းလိူၼ်ထီႉ 2 ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၼႂ်းလိူၼ်ၾႅပ်ႉဝႃႇရီႇ ပီ 2021 မၼ်းမႃး ဝႃႈတေပဵၼ်ၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးလႄႈသင် ၵၢၼ်ပၢႆးယူႇလီလႄႈသင် ၵၢၼ်မိူင်းၵၢၼ်သိုၵ်း ၵူႈဢၼ်ၵူႈလွင်ႈၵူႈတၢင်းလႄႈသင်ၼႆႉ ယုပ်ႈယွမ်းလႄႈ တူၵ်းတႅမ်ႇ တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ လႄႈ ထွႆလႃႈထွႆလိုၼ်း တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ လႆႈဝႃႈ ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်တူႉၼၼ်ႉ ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်တူႉၼႆႉ လႆႈဝႃႈမၼ်း ဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်သဵင်ႈၵႃႈ ထွႆၵႂႃႇတၢင်းလင်ၶိုၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေႃႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ မၼ်းၸၢႆးဝႃႈ ယွၼ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းထႅင်ႈ 2 ပီ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းထႅင်ႈ 2 ပီၼႆႉၼႆႉ တေႁႂ်ႈၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်တူႉၼႆႉ လီၶိုၼ်ႈမႃးၶိုၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းထီႉ 6 ဝၼ်းထီႉ 7 ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၸၢႆးလႆႈမႃးပၢင်ၵုမ်တီႈမိူင်းထႆး မၼ်းၸၢႆးၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်ဢုပ်ႇတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈတေပဵၼ်မိူင်းၶႄႇလႄႈသင် မိူင်းၵလႃး ဢိၼ်ႇတိယ ၸိူဝ်းၼႆႉသင် မိူင်းလၢဝ်း ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈသင်ၼႆႉ ၸႃႉၵႂႃႇလၢႆလၢႆမိူင်း ၵွၼ်ႇမၼ်းတေမႃးမိူင်းထႆးၼႆႉ ၽူႈထတ်းသၢင်ၵၢၼ်မိူင်းၶဝ်လၢႆလၢႆၵေႃႉတႄႉၵေႃႈ သိုပ်ႇလၢမ်းၶၢတ်ႈဝႃႈ ဢၼ်မၼ်းၸၢႆး ၵႂႃႇမိူင်းၸဝ်ႈမႁႃႇဢမ်းၼၢတ်ႈၶဝ်သေ ၸင်ႇလႆႈမႃးမိူင်းထႆးၼႆႉ ယွၼ်ႉဝႃႈ ႁႅင်းမၼ်းပႆႇပဵင်းပေႃး လီလီလၢႆလၢႆ မၼ်းယွၵ်းယွၵ်းၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵႂႃႇလႆႈ ၶဝ်ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ဝႃႈ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ ႁူႉယူႇၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းထႆးၶဝ်ၵေႃႈမီးသွင်ၵိူင်းသွင်ႁၢင်ႈ ဢၼ်ႁၼ်လီၵေႃႈတေမီး ဢမ်ႇႁၼ်လီၵေႃႈတေမီးၼႆႉ ၵႂၢမ်းသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ႁႅင်းမၼ်းပႆႇပဵင်းပေႃး ပႃႇဝႃႇမၼ်းပႆႇပဵင်းပေႃး မၼ်းဢမ်ႇမီးလွင်ႈလွတ်ႈၽေးတႃႇတူဝ်မၼ်းတႄႉတႄႉ လႄႈ လၢႆလၢႆၸိုင်ႈမိူင်းၵေႃႈ သမ်ႉႁၢမ်ႈၶဝ်ႈၸိုင်ႈမိူင်းၽႂ်မၼ်း မိူၼ်ၼင်ႇမိူင်းတႃဝၼ်းတူၵ်းၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈႁၢမ်ႈၶဝ်ႈၸိုင်ႈမိူင်းပိူၼ်ႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဝႃႈမၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ် ၵူၼ်းဢၼ်ၵေႃႇၵၢၼ်ႁၢႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ၶႃႈတၢႆၵူၼ်းတင်းၼမ်တင်းလၢႆ ပဵၼ်ၵူၼ်းႁၢႆႉ ၵူၼ်းမိူၵ်ႈ ၵူၼ်းတိုဝ်ႉ ၵူၼ်းတၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ မၼ်းၸၢႆးၶႃႈတၢႆၼႆႉ တင်းၼမ်တင်းလၢႆ လႄႈ သိုပ်ႇၼႆႉၵႂႃႇၼႃႈၵေႃႈ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်မႃးထႅင်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တေမႃးႁူႉလူးၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ပိူဝ်ႇသဵၼ်ႇဝႃႈ တႃႇဝႃႈ မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇ တေမႃးပူၵ်းပွင်ဝၢၼ်ႈမိူင်း ႁႂ်ႈပေႃးၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမိူၼ်သူၼၼ်ႉ ပိူဝ်ႇသဵၼ်ႇမၼ်း ဢေႇၶႅင်ႇၼႃႇ တင်းတင်း သမ်ႉဢမ်ႇမီးလူးၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပိူဝ်ႇသဵၼ်ႇမၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ လႄႈ ၼႆၶဝ်ဝႃႈ ဢၼ်သုၵ်ႉယုင်ႈၵႂႃႇၵူၺ်းၶႃႈ တေဢၢတ်ႇတေမီးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈလူး မီးတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးပႂ်ႉတူၺ်းၵၼ်ၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်းပဵၼ်ၶေႃႈတွပ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ၵဵပ်းသိုပ်ႇပိုၼ်ၽႄႈ ၶႃႈႁဝ်း ယွတ်ႈဢိၼ်း။